Lôch bu nkhĭt Kôranh Brah Yêsu, Yuđa yŭng kŏ. Yŭng kŏ. Prăk nê tât jêh tâm păng, tơlah păng nkhĭt jêh yŭng kŏ. Lah păng rmal nau tih kơt Pêtrôs nơh, Brah Ndu yŭk đŏng. Ok. Bi lah păng mâu rmal tih, yơh păng yŭng kŏ nkhĭt săk păng nơm. Jêh ri prăk nê păng mâu geh sa nơm. Aƀaơ mâm ƀư, nau bu nkoch bri aƀaơ. Nau tih aƀaơ. Jêh ri phung krŭk kna kôranh ƀư brah ăp ntil lĕ khân păng sŏk prăk nê. Neh. Jêh ri khân păng rvăt neh mon glah uk tât aƀaơ. Kŏng tih glah ta bri Israel. Nê bu ndray nau mâu ueh Yuđa. Ano kônh wa. Jêh ri he saơ nau nê, yê ŭch lah nti ma phung he nar aơ nau ăn he kơt Pêtrôs. Tăp năng he sưr, tăp năng he rlau, tăp năng he geh mưch rmot phung pah kan Kôranh Brah, Kôranh Brah hŏ săch jêh. Ăn he gơnh plơ̆ sĭt dăn yŭk ma Brah Ndu. Lơi he kơt Yuđa ôh, he nơk n'ho ri, mâm nau tât. Pakơi nau mâu di nê, mâm nau mra tât. Nau mâu di yorlah păng tih ta năp Brah Ndu, păng mâu dăn yŭk ôh. Păng tih ta năp Brah Ndu, Brah Ndu phuay păng, păng mâu rmal tih păng nơk. Pakơi nau păng ƀư mâu di nê, mâm nau mra tât. Kơt ma Yuđa Iskariôt a, yŭng kŏ nkhĭt săk. Ri nar aơ, ano kônh wa, mông nau yŭk Brah Ndu hôm. Tăp năng he kon bunuyh mâu dơi sŏng ôh, he geh nih, geh tih, yorlah he tih dadê ta năp Brah Ndu. Mâu tih a ta ri, mâu tih ri tih tŏ. Ƀiălah ăn he kơt nâm Pêtrôs, gơnh rmal nau tih. Lơi nơk ôh ma Brah Ndu. He nơk kăn răng kon bunuyh dơi, đah Brah Ndu he mâu dơi nơk. Ok. He mâu dơi nơk ôh Kôranh Brah. Kôranh Brah jêng Brah. Tơlah he jêng phung chroh Brah Ndu lah ti a. Tơlah he mâu tâm rƀŭn, he nơk đah Kôranh Brah, he mâu di nơk bunuyh. He phung chroh he jêng joi nau tâm rnglăp, joi nau tâm kơl mbơh sơm. Joi nau rah rach, joi nau knŏng ta ngih Brah Ndu yơh mông he tâm rnglăp nhŭp jâng nhŭp ti, lah ueh kônh, lah ueh mon, lah ueh oh, lah ueh ruh, lah ueh me. He i phung chroh jêng lah Brah Ndu lah jhŭnh ŭnh. Nâm bu lŏng geh ma hit. Tơlah he chalơi Kôranh Brah, he mâu tâm gŏp ôh nau tâm rƀŭn mbơh sơm, mâu lah tâm mâp ôh nau kônh wa tih tŏ. Nê jêng he nơk Brah Ndu, he mâu geh nơk bunuyh. Tơlah Yuđa Iskariôt nơk. Ô, gâp lĕ lăn hôm phung Yêsu. Gâp lĕ lăn hôm, yorlah nau bu ndơm gâp. Nau bu ndơm jêh kan brah hik kan păng vay, ƀiălah he nơk. Yuđa Iskariôt nơk, mâm nơk, jêh nơk păng yŭng kŏ, mâm nau tât yŭng kŏ. Khĕt, roh rai. Jêh ri he nar aơ tâm ban nơk nơk. He lơi nơk ôh ma ngih Brah Ndu. He lơi nơk ôh ma Kôranh Brah. Lĕ rngôch he tih di, he dăn yŭk gơnh kơt Pêtrôs. Gay ma nau yŭk Brah Ndu, yŭk ăn tâm he. Bar, gay ma Brah Ndu nkhŭt nau ƀŭn lap tâm nau rêh jêng he. I nau khlay păng ta nau ƀŭn lap. He, ano kônh wa. Jêh ri nau gâp tâm pă ôi a jêng pakơi nau mâu di. Tơlah he gĭt nau mâu di, lah he nơk. Tơlah he nơk kơt Yuđa Iskariôt, yŭng kŏ ntơl roh hêng. Pă prăk ma mâu sa đŏng. Prăk nê bu ăn tăp thê, rvăt neh mon glah uk. Tât aƀaơ. Nê. Tơlah Pêtrôs. Pakơi nau mâu di nê, ô gâp gĭt mâu di, hôm nau gâp ƀư a gâp tih jêh đah Kôranh Brah. Chon mon kŏ ma kơt rêh hŏp, dăn yŭk Brah Ndu nhĭm. Yêsu yŭk ăn. Nau nê ŭch nti ma phung he nar aơ, gâp ŭch nti ma phung he nar aơ. He jêng phung chroh, he njrăng ndôl he hôm gŭ ta bri, nhĭk he gŭ ta bri, mê âk nau bu ƀư ma he. Bu ndơm he trong a, bu ndơm he trong ri, bu mplư he trong a, bu mplư he nau tŏ ăp ntil yorlah bu ŭch ƀư rai he nau chroh. Brah mhĭk tăn kŏng ma he nglay săk. Brah mhĭk ăt dŏng kon bunuyh tăn kŏng he đŏng. Jêh ri he njrăng ngăn tâm lĕ nau he mbơh sơm ăp ntil. Tơlah he tăng Yêsu phuay he, nau a may mâu dơi ƀư ôh, nau a may mâu dơi mbal ôh, nau a may mâu dơi n'hao ôh, nau a may mâu dơi kơnh ôh, nau a may mâu dơi tŏp ôh, tơlah Brah Yêsu mbơh nkah may lơi ƀư. Tơlah he mâu ƀư ôh, he uănh nau i mâu di nê. Tơlah he chăl mâm rah jêng Yuđa Iskariôt. Păng dơn jêh drăp bu, jêh ri păng saơ nau bu ƀư Yêsu kua đang, jêh ri păng rngot, păng tih jêh, yorlah păng hŏ tâm nkol jêh đah Brah Yêsu ndŭl păng ngêt sa. Jêh ri păng nơk nau nây klach đĭt nau nây, jêh ri păng yŭng nko păng nơm. Ơ nô kônh wa. Lĕ nau bu ŭch nkhôm ma păng mâu geh du rêl tâm mâu. Ơ nô kônh wa. Nĕ jêng gâp ŭch nti nau Brah Ndu ngơi ôi aơ. Ơ nô kônh wa, gâp nkah ma he pakơi nau i mâu di nĕ. Nĕ salah pakơi he áp dụng ma he nơm. Bơh mông a, năm 2022, 2021, 2020, 2019, 18, 17, prao, tât năm 2000, bar rbăn năm hên tơm du bri đôn. Nĕ jêng lah nau pakơi. Pakơi nau i mâu di he saơ mông aơ. Brah Ndu phuay he lơi ƀư, lơi mơ lơi ƀư ôh. Yorlah nau Brah ngơi jêng sa, jêng trong. Nĕ gâp nti phung he, ơ nô kônh wa. Skô nau he âk ntil nau rŭng nau jêng, nau rêh jêng kon Bunong he. Yorlah mâu căn cứ ôh đah nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi jêng luật. Ơ nô kônh wa. Jêh ri he der nau nây. Ơ nô kônh wa, gay ma he gŭ rêh ueh ta năp Brah Ndu. Du ntil nau he ŭch ƀư kơt Yuđa Iskariôt nây, nau păng ƀư jêng mâu di. Ơ nô kônh wa. Păng ŭch rlăng ma Kôranh Brah, lý do ŭch rlăng nguay păng ham chức, bar păng kơch prăk. Păng gĭt nau nây mâu di Yêsu hŏ phuay jêh, ƀiălah păng nơk nau mâu di nây. Mâu dơi jêng roh rai. Thất bại yơn nơh. Tơlah kơt Pêtrôs hơi păng saơ nau mâu di nây, păng gơnh ndal rmal nau tih Brah Ndu yô̆ an. Nĕ ơ nô kônh wa, gâp nkah ma phung he nar a tâm ban đŏng. Đơm phung pah kan ma Kôranh Brah. Phung chroh, mâu lah kôranh ngih Brah, mâu lah kôranh du ndăm, mâu lah kôranh nơm nti. Tơlah mbu nơm Brah Ndu hŏ săch jêh păng, he njrăng, he klach vi phạm, he mra tih ta năp Brah Ndu, klach ma Yuđa Iskariôt, he mra yŭng nko he nơm. Jêh lah đĭ. Mâm he dơi gĭt năl phung Kôranh Brah hŏ săch jêh. Phung Kôranh Brah hŏ săch jêh neh ntu pă rmot ngăn. Bu uănh păng mâu kah măt ôh. He gĭt lah nơm nĕ jêng Brah Ndu hŏ săch jêh păng. Tơlah ndơ neh ntu săch jêh păng, bu mâu ta rmot ôh, bu rnê păng, bu hla bu n'hao păng, hla bu ăn prăk khay păng, sĭt ta mâu lah. Ăp ntil nau ueh tâm păng. Nĕ he njrăng mông a oh nô, Yêsu tâm ban đŏng, ndŭl Yêsu pah kan ma Kôranh Brah, âk bunuyh rmot ma păng. Bu mâu chĭnh oh mon gŭ ndrel păng, ăt rlăng ma păng đŏng. Yor oh mon a yơh dĭng geh bu nhŭp Yêsu. Tơlah mâu geh oh mon, bu mâu geh nhŭp ôh. Nĕ, i nau Brah Ndu ngơi, gâp tâm pă ôi aơ. Geh pe ntil. Ntil nguay, Yuđa ŭch rlăng Brah Yêsu mục đích, yorlah hưp drăp ndơ. Bar, pakơi nau ngêt sa, Yêsu hŏ cảnh cáo, mbơh lah jêh cảnh cáo Yuđa đah Pêtrôs lơi ƀư, yơh khân păng mphar. Pêtrôs săn săk, Yuđa mphar luh bơh nĕ du nơk răm ri dơl. Ntil pe, Pêtrôs dun jêh Brah Yêsu, ƀiălah păng duh rtinh rgâl ndal, jêh gĭt rmal nau tih Brah Ndu yô̆ an. Yor ri ngih Brah Ndu he nar a, lĕ ndơ he ƀư bơrdih ngih Brah Ndu ma nglay săk. Păng lor lơn, dêh rhêt ta năp Brah Ndu tâm trôm ngih Brah Ndu. Ma Brah Ndu mra ban phước lĕ rngôch ndơ chiao may. Ơ nô kônh wa.